Pathian duhzia a ṭha leh lâwmhtlâk leh ṭhat rangtling chu nan theihfiang khonâk ding hen nan thinlung a thar ah um hen hawng a dang dauh u. A thunung thu kan rêl Lalpa nih kan ektê rangah thu mal kan sâwm piak seh. Unau leh tla, hi laikulh dân hâwi hen um ding hen Lalpa nih kan duh lo. Zân leikâng ah, ruangah chun laikulh ah kan ngaihtuah mi thil tam tak kan thinlung ah hin um thiam tu hun tak ah zawng tla chu kaltâk hen tuzân lei hin kan thinlung tla a thar tak ah Lalpa lei hâwi hen. Tuzân lei kan pumhnâk ding mi tla leh kan thinlung tla ngaihtuahnâk dik lo, dawnruatnâk dik lo kan nei mi zawng tla lêt hen Pathian lei chauh zauh ding hen hawng kan duh si. 2018 ko, ECC Annual Assembly ni dih zân. Zân dih zân hawng si. Thu leh thuanthu chauh hen thaithawk hen chun hawng um rawh. Pumh dang zân ah, tuzân lei pumh ah hin arsanthi 570-nâk, Lalpa kawmhnâk leh sâwmnâk, Lalpa zungzâl nung ding hen ti la hen kan bân phar hen Lalpa lei ah hi zân mudung ah hin kan i hip tir a le, thâiṭhiak ni a si rawh, kanmah in lo chiau mual tin mual zâ kan rek a le, nâu nih leh chi chu nih sâwi hen hi laikulh ah hin kan hawng um rawh. Churuangah chun kan ektê hin phûr tak hen thinlung tlûn lei ah sian hi la kan hawng sak lai. Chu lakah hi le thu ah mi hi kan sak lân ah chan mân mek khuai he tâwm kan hawng khuai lai. Hi laikulh kan khualtlâwnnâk ramkâu ah kan châm sûng tê ah hin lungtu zawzawng tla, damkar lam sukso, ling leh so, lam bua lam tâwt, liamhtu, ngawrhtu, râlṭih nungkâi, mêlma tam tak kar ah tlawng lê liau rih mi hi kan hawng si le. Lam ding leh lam tluang ah zawh kan tum liauah kan zâwn lo, kan tûm lo pipi. Nungnâk lampi thlâu hen thihnâk lampi lei hawng kan tawlhpi duai mâi tâwn. Theih man lo kâr ah Bethzatha zur ah zêng leh khêng bang hen hâwi tla sinah fuk kho lo, a pâwl kho lo hen hawng kan siam tâwn. Minung hi kan chak lo hen kan rung kho lo ngâk a, minung hi mah leh mah men ah kan rung kho lo ngâk a, ni siar ni siar hen Lalpa chaknâk lâk lo hen zeitin kanmah leh kan ruina mi tla nungnâk lampi ah kan zawhpi na kho lai. Hi laikulh lâwi lo dâwrpi ah kan a bazar sung hin zângfahtu Lalpa Jisu ngâk hen zângfah dauh ving ding mi, make up sawm mi laikulh nungâk tlangvâl, mithip kho, lunghip kho dauh ving ding mi an tam lêng luang. Lâwmkhuah leh nuamkhuahtir kho pet lo ding vângah zângfahtu Lalpa Jisu Krist a nungnâk ngâk hen nang leh kei nungnâk ka zângfah dauh le. Churuangah chu hi bang tla ngâk hen kei nang ka zângfah dauh ma ti ruangsuahtu Lalpa Jisu nih ti kan sinah a hawng vui râmnâk awlum laikulh le hâl zawng zawng leh nang bang kar ah khâng man bâk le hi ko hen. Sikhawmsele, nun kho tla rangah kan tûnnâk kan pêk, kan a fâwk kan tuah, a rang chauh har kan si kawp thiam e. A rang zângfah thlâu, zûn phurh, zûn uai tuar ṭha kawp thiam e. Zângfah man hi zângfahnâk lo chun zeidang khawm hen rulh man ka la kho tâwn lo. Kan zângfahnâk hi zual seh ti hen, tlûn lei ah vân thar hen a sinah kan hi tlângtir rual lai. Tuah kan ektê hen hi la kan thak a rawh. Lalpa zungzâl lung ding hen, na sinah um kum zâ hi ka duh. Na thisen hen hawng ka ṭâwl, na thisen hen hawng ka ṭâwl, zungzâl hen hawng ka umpi kum zâ. La thu hen Lalpa sinah i hip tir ding a zângfahnâk lakah kan kawmh hen, kan sâwm le tuah malsâwmnâk tâ hen thla kan cham lai. Hi sawnh tik lawmhkâi ah hin mi thlarau tla nih la thu hen na sinah an pumpêk le nangmah bawmh sâwm hen thlacham la tuzân leikâng ah hin Hi kan Annual Assembly zân madung chem ah hin Lalpa, na grêp dungah ṭuanhâwi zawng tla hen hin kan hawng sak rual kho. Hi remchângnâk na kan siam piak mi ruang kan a lâwm hen kan ek tiai aw hen na zâr kan zo tlâng mi tla nih hin lâwmthu kan tlun asi. Amen. Lalpa, lungtu tla hi hi laikulh kâu tak hin tlawng le hen kan um le lungtu tla hi Lalpa, zalen le tasuak lungngam na ngam ah um kho le kal kho kan si lo. Kan lampi le kan lo lam suaknâk tla hin liamhtu ding hen thang le bawm tam tak Setan nih kan tunpiak, kan siahpiak. Tam tak tla nih hin na sinah chaknâk lâk lo hen chu lamh sual le a awhtir sual hen chak lo hen ngawr le fêm hen rual tla sin pâwl kho lo, biak in ah tleng kho lo, tam tak ngawr le fêm hen kan um tâwn. Hi mi lak hin Lalpa, kan Pathian, tuzân lei ah hi la thu hen na sinah kan a pumpêk hen Lalpa, nang in zangfah ti hen na sinah kan a pumpêknâk la thu hen hawng kan tleih piak hen, hawng kan pawm piak hen. Hi laikulh ah hin zangfah ding mi hi a tam a. Lalpa Jisu Krist nih lam chun amah men a pheh le a nawng hen, amah ngâk hen, a nungnâk ngâk hen hawng kan zangfah le sawi hen zangfahtu kan tawng. Chumi lak Lalpa, zangfahtu Lalpa Jisu chu mi tla sin hin a hawng a lang hen, a hawng a pho hen, a hawng a chu, a hawng a bengh lo. Sikhawmsele zangfah aw nêm le aw thlum tak hen ka fa, ka sinah hawng kal. Amen. Nang nih kei ngâk hen ka zangfah ma ti hen hin. Amen. Amen. Lungtu kip sinah hin hawng vui ram. A nih chu aw hâu lian lo, ai chu a bengh hen, ai sawr lo. Chu lo ah chun laikulh rihâu tla, ngâinuam tla, chu rihâu tla nih aw hâu thlum tak sung a phet an liah. Laikulh duh rim kâi lo, hawng kan lawmhtir khua pêk lo ding vângah sawt lo kar te rangah hin a hawng a make up le mitmu kho thil tam tak tla nih hin hawng kan tleihtir hen, hawng kan kuah, kan a fâwk, kan a zawchâwk. Zangfahtu Lalpa Jisu, ningchak le mualpho le lungfâk tuar hen zei vial a ṭap aw. Amen. Lalpa, chak lo mi kan si. Churuangah chun ni siar hen nangmah chaknâk lo hen hinah kawhmi ruitu kan um mi tla, zeitin hen kanmah kan khalh kan rung lai, zeitin hen rui ding hen Thlarau Thianghlim nih châwm lâwm ding kan pêk mi tla, kan châwm kan lâwm lai hen Thlarau ah râwl no tla kan ei tir na la. Kanmah men kan i sek kho lo hen, ngawr le fêm hen, biakbu hâwi le tla sin pâwl kho lo kan um ni, zeichat nang in kan theih. Churuangah Lalpa, tutan kan Annual Assembly le ah hin ṭuan ma thar mâilei rangah hin kan lâk thil tam tak ṭuan ding mi tla, nangmah bawmh belhnâk lo hen, zeitin kan ṭuan kan thâwn tho awt. Churuangah Lalpa, kan tha thawknâk hinah kan a pumh tut liauah chun kan tha a thawk le tlung ko seh ti hen kan ha kan tât le challenge kan lâk mi zawng tla khawm mual tin mual za hin kan a rek lai, kan a rek râwi lai, kan mal kan chîk pâk lai. Juda Israel tawmhâwi le tla um liauah chun an zet le sikhawmsele amah lâwng hin a hawng ek ni ah chun Setan nih nam nuai le zangfahtu Lalpa Jisu Krist rang hin a zuar ngam. Chuin Lalpa, kan thatheih kan theih le ṭuan ma kan lâk mi zawng tla hi mâk hen kan phaisen nawnnâk a ngul tla mâk hen in ah kan um kho. Hi hâwi hun liau tuzân leikâng ah hin hun khat tut hen na sinah chaknâk thar lâk hen chu duh hen la kan sak mi nih hin kanmah lâwng kan um liau tla khawm hi la sak hen mi tam tak nih an phûrpi le na sinah chaknâk thar an tawngpi mi la asi. Kanmah lâwng kan i chîk bâk liau khawm hi la kan sakter le ni siar hen, ni siar hen na chaknâk chu theih sele, ti hen kan sak hen, na chaknâk thar ti hen kan um khonâk ding kan sak hi mal kan sâwm piak. Amen. Chumi nun chun laikulh zangfah ding mi tam tak kar tla lakah sâi seh hen dunglei an sît khalh ding hen lêmnâk niknâk kan amâi tawnh khum ah kan zangfahnâk chu zual seh hi ka dam sung sâwt lo tiah ti la kan sak hun ah chiah hin zangfahnâk nangmah lak um mi agape zangfahnâk kha kan khat tir hen. Setan dunglei kan sia nang kan zangfah kho ding le Krist nangmah Krist taksa ret ding mi rian ah hin kan tuk lut hen kan pêk khonâk ding hen Lalpa, hi la hi nih hin kan nungnâk pumpuluk kha kan rung ding sinah ṭangpi kan ngiar asi. Amen. Tuzân lei na thu kan ngâinâk le na la hen nangmah sinah kan pumpêk le ṭangpi kan hawng sâwmnâk zawng tla hin ah lungtu unau kan ek tiak nih chaknâk thar ah hawng kan siam ding hen na malsâwmnâk thar Lalpa Jisu Krist min hen kan deih asi. Amen. Lâwm e.